Tanggulo latiya te Taufik Supriyadi Mayang, watiya utusan lo Kecamatan Pulubala. Watiya hemosikola to SMP 1 Pulubala. Watiya mohungguli silita latiya Te Lahilote. To u mulolo to huta u duluwo limo lipu Hulontalo, tilumumulo ta lola'i ta tangguliyo te Lahilote. De'uwitoyito ta lola'i gaga wawu gaga lakuliyo. Tiyo tumu-tumulo tutuwawu to bele kikino to ayuwa. Te Lahilote ma biyasa da'a alihu motahangi to tumu-tumulo. Tiyo hemoleleyangi to ayuwa wolo u hemongalupo binatangiyalo. To dulahe tuwawu, te Lahilote na'o-na'o to hungo ayuwa. Lapata'o ma yilongolo. Lapata'o ma lotihulo'o to bihu lo potanga. Te Lahilote lo'odungohu suwara ta hepo'i'iya, suwara boyito lo suwara lo unamu. Tiyo ma lo'oboto, umbu'e asali lo suwara boyito. Te Lahilote lotitu'o to ayu damango. Pata'o te Lahilote iloheya otutu, sababu tiyo lo'onto mongobuwa molamahe da'a hepoyitohe, hepolihuwa to buta'iyo lo dutula. Lo'onto mongobuwa molamahe da'a, te Lahilote ohila monika lo ta ngotaliyo lo mongobuwa boyito. Debolo ma tilimbulu niyati moleto to kalibiliyo. Tiyo lohama salendangi ngota lo mongobuwa boyito. Pata'o, ma muli nasoliyo to delomo kaliyo moputu dileloliyo. Mulayi tiyo mohuwalingo, tahuliyo u tuwa-tuwanga salendangi to tombe, matiyo to tombe tuwa-tuwanga pale. To'u ma titipa mota dulahu, tili lo wabu mohuwalingo ode kayangan. Debolo bidadari ta muda, Boilode Hulawa tangguliyo. Tiyo ma angkama-angkama ma'o, sababu salendangiliyo diya motapuliyo. Wonu diya salendangi boyito, tiyo diya mowali tumomboto ode kayangan. Ti Boilode ma kapolohe salendangiliyo ma yiloli. Lapata'o, alihu dila mowali labohe, te Lahilote ma lowali lomota wawu ma longohi nyawaliyo ma tutuwa sama-sama mololohe salendangi boyito. To'u lohihewo ma'o, pulitiyo timongoliyo ma monikawa. Karena tiyo ma lo'onto ka'ada'ani to delomo bele, tiyo ma lopohuna pongototaliyo motubu pale bo ngobotu timi-timi'idu dulahu. Te Lahilote ma yilolanto, longola uti pale boyito moyilangi to u he'aloliyo. To'u ma pilopatatiyo, hiyaliyo ma pilopopatatiyo nga'amila. To'u ma logana mola rahasiya boyito, pongototaliyo ma yiloli. Lapata'o, pulitiyo ma'o, pale limongoliyo ma yilahu. Ti Boilode ma lo'otapu salendangiliyo. Ti Boilode ma o patuju mohuwalingo ode kayangan. Tiyo pura-pura u pupuluwa, mohile hiyaliyo mongayila uponula to deheto. To'u te Lahilote ma yilona'o, tiyo ma yilodetu salendangiliyo, pata'o tiyo ma tilumomboto ode kayangan. Wawu to tolunala pilarasi to delomo bele, hiyaliyo mongaku nga'amila. Bolo mopohiya to ayu mobungo tangguliyo hutiya mala. Bolo monggahi rahasiya boyito. Wolo bilantuwa lo ayu boyito, pulitiyo ma'o te Lahilote debo mola to kayangan, pata'o timongoliyo ma tilumumula sama-sama mola to kayangan. Bo ti Boilode ma lo'otapu huwo'a mopata to lunggongiyo le Lahilote. Debo otawa limongoliyo te Lahilote tawu biyasa. Ti Boilode ma mohuwalingo ode duniya wolo hiyaliyo. Karena hutiya mala ma lotupo, tiyo ma lomungotu huwo'iyo mopata-pata, alihu debo mowali modungga to duniya. Pata'o huwo'iyo ma lopulito, te Lahilote dipo ledungga to duniya, pata'o tiyo ma ilududa lo talo. Batanga le Lahilote lotayade duluwo. Ngotayadiyo ma'o lodehu to Pohe, to Boalemo. Ngotayadiyo mota lodehu to Pohe lo Hulontalo. Wawu watiya debo donggo hepo'ela lo tawu sambe masatiya, odelo botu liyodu le Lahilote. Odito mola silita latiya, odu'olo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.